Se weyi tajpalolis namejuan ken nannechkakij itech yin tepos tanojnotsaloni koyotajtol kiluiaj celular. Yekitsin namechnextiliti kenin moijtowaj nejin colores itech totajtolis náhuatl. Ma tipeuakan. Rosa, achipetik. Azul, ilhuikatik. Rojo, chichiltik. Café, taltik. Negro, tiltik. Blanco, istak. Verde, xoxoktik. Naranja, xokotik. Morado, yahuitik. Amarillo, kostik. Gris, nextik. Y color carne, nakatik. Ma xikualkakikan yin tajtolis, xinechmakakan se like, huan oksepa nannechkakiskej itech okse taixkopin.